นี่คือบริเวณพื้นที่ของไทบ้านโนนหอมเด้ ไทบ้านโนนหอมหม่องนี้ในพื้นที่ของเจ้าได้ อันว่ายมานี่เป็นน้ำพุงระหว่างกึ่งกลางของบ้านห้วยแคนโนนหอมเด้ กึ่งกลางห้วยแคนโนนหอม เพิ่นว่าแก่ง แก่งบ้านห้วยแคน หรือว่าแก่งบ้านโนนหอม หรือว่าแก่งตะละปัดนั่นแหละ อันนี้หม่องนี้ หม่องนี้ไผมาเล่นบ่ระวังเนี่ยอันตรายเนี่ยหม่องนี้ มีคนเด็กสมอลีได้หม่องแถวๆนี่ แก่งตะละปัดนี่ อันตรายเนี่ยหม่องน้ำโตนน่ะ เป็นน้ำเลิกน้ำวนเด้ พระเจ้าเอานั่นอ้อมไว้เนี่ย ขาวๆนั่นแหละ พระเจ้าอ้อมไว้ เพราะอันตรายเนาะ มีคนตกลงไป น้ำมันวนเนาะ น้ำมันเลิก ว่าง่ายหม่องนั้น ที่เจ้าเอา พระเจ้าเอาอันขาวๆมาอ้อมไว้ พื้นที่อันตรายหม่องน้ำเลิก น้ำวน ใครมาก็ห้ามไปเล่นบริเวณนั้น หรือว่าเล่นบริเวณน้ำโตนนี่ มันสิพัดของคุณแล้วก็ มันสิช่วยบ่ทันเลยนะ นี่แหละคือแก่งบ้านห้วยแคน โนนหอม แล้วก็แก่งตะละปัดแหละ ของตำบลโนนหอม จังหวัดสกลนคร ตอนเช้ามื้อนี้บ่าวข้าพาน้องคำพาชม มาเว้ามาจา มาบอกกล่าวว่าหม่องนี้อันตรายได้ หม่องน้ำสุด น้ำโตนนี่ พระเจ้าว่ามันเป็นน้ำวนได้ หม่องน้ำสุด น้ำเลิก ว่าง่าย อันตราย บ่เหมาะสมที่ต้องไปเล่นหม่องนั้น หม่องนั้นที่พระเจ้าอ้อมไว้ เป็นของขาว เต็งน้ำลอยไว้นะ คืออันตรายสุด น้ำวนน้ำเลิกเนาะ นี่ล่ะ คือแก่งบ้านห้วยแคน โนนหอมแหละ ตอนเช้ามื้อนี้บ่าวข้าพาน้องคำพาชม พามาเบิ่งน้ำพุงบ้านโนนหอม บ้านห้วยแคน บอกนี่ เป็นน้ำพุงบ้านโนนหอมห้วยแคน คนมาเที่ยวมาชมดีได้บริเวณอันนี้ แก่งบ้านห้วยแคน โนนหอม น้ำพุงต่อกันกับอำเภอเต่างอย อันเดียวกันได้ ทางเทิงก็คือน้ำพุงบ้านเต่างอย นี่ทางใต้คือน้ำพุงบ้านห้วยแคน โนนหอมแหละ ไผบ่จัก ข้าพาน้องคำพาชม เอามาให้เบิ่ง นี่ล่ะแก่งบ้านห้วยแคน โนนหอม บ้านโนนหอม